ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་། ཚ་བོ་ཚ་མོ་ཀུན་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ནས་ཞུ་ཅེས་ཨིན། ཁ་སང་འདི་ཀ་ཡི་གེ་ཞིག་བྲིས་ཏེ་འདུག། ཡི་གེ་ཅི་བྲིས་འདུག་ཟེར་ན། གཅོད་ཡི་སྐོར་ཙ་པིག་ཤོད་ཟེར་ནས་དེ་ཟུག་ཅིག་བྲིས་ཏེ་འདུག། དེ་ཟུག་ཨིན་ན་མཉམ་པོ་ང་རང་ཨིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་གཅོད་ཚོགས་ཀྱི་སྐོར་ལ་དེ་ཟུག་མང་པོ་ང་རང་ཉམས་སུ་ལེན་མཁན་ཅིག་མན། ད་ང་རང་གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་ག་འགྲེལ་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་མ་ཞུ་ཡིན་བསམ། དེ་ནས་ཡང་གཅོད་ཡི་སྐོར་ལ་མང་པོ་དེབ་ཅིག་བལྟས་ཏེ་མང་པོ་གི་ཞུ་བཏང་ན་ཞུ་ཐུབ་ཆ་འདུག། ད་ཡང་མང་པོ་ཞུ་མི་ཞུ་ཅང་མི་འདུག། གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་ཚིག་ཅིག་ག་བཤད་བཏང་ན་དེ་ནས་ཙ་པིག་ཕན་ཐོགས་པའི་རེ་བ་དང་དེ་ནས་བསམ་འཆར་དེ་ནས་ལན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཅིག་འབུལ་ཆ་ཡིན། ད་ཐོག་མར་པོ་དེ་ནས་ང་དང་ཨིན། ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་སྒྲུབ་ན། ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བཅོ་ན། འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་དེ་དྲི་མ་མ་གོས་པ་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་མོ་ཨིན་ཟུག་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཡིན། ང་ཆོས་བཅོ་ཤེས་ས། ང་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཤེས་ས། མི་ཡ་ངོམ་སྟོན་ལོ་མེད་ལོ། མི་ལ་ཕོ་སོ་སྟོན་ལོ་མེད་ལོ། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོ་ཆ་སི་དཔེ་ར་ཅིག། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་ཅན་ལ་འཚེ་བ་མེད་མཁན་ནི་ལས་ཤིག་དཔེ་ར་ཅིག། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་དང་བདེ་བ་ལྟ་མཁན་ཅིག་ཆོས་ཟེར་ཏེ། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་དོན་མང་པོ་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་རྒྱུ་ཡོད་ཀ། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་བཅོ་ཆ་ཡིན། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ལ་མ་འཇུག་ཆ། ལྟ་བ་ལོག་པ་ཐམས་ཅད་མ་སྤང་ཆ་དེ་རང་ཞིག་ཡིན། འོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་རང་གི་མི་ཚེ་བརྩེ་སེམས་ཅིག་བོར་ཏེ་རང་གི་མི་ཚེ་ཅིག་མི་ཚེ་བརྩེ་སེམས་རྒྱལ་ལ་ཞིག་བོར་ཏེ་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བཅོ་ན་འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་ཀྱི་དྲི་མ་མ་གོས་པ་ཞིག་གནང་རོགས་བཅོས་ཟེར་ནས་ང་ལག་པ་གཉིས་ཀ་ཐལ་མོ་བརྒྱབ་སྟེ་རེ་བ་སྙིང་ནས་ཞུ་ཡ་ཟེར་ཞུ་ཆ་ཡིན། ཚིག་རེ་རེ་མི་ཡ་ཕན་ཐོགས་ན་ཆོས་སྦྱིན་པ་ཡིན་ཟུག་བསམ་པ་ལ་དེ་ཚོ་ཀུན་སློང་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཁུར་ཏེ་ཁྱེད་རྣམ་པར་དེ་ཟུག་ཞུ། ད་འདི་ནས་མ་ད་ངས་གཅོད་ཀྱི་སྐོར་དེ་མ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུ་ཡིན་བསམ། གཅོད་ཀྱི་སྐོར་ད་ཅིག་ཟབ་པ་དང་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་ངས་ང་རང་ཡིན་ན་ལྔ་ལྡན་ཆོས་དྲུག་ཉམས་སུ་ལེན་མཁན་མི་ཞིག་ཡིན། ད་དེ་ཚོ་གི་ནས་མཉམ་པོ་ད་སྤྱིར་བཏང་གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་སྤྱི་ཚོགས་ན་མི་ཚང་མ་ག་ཚོད་ཀྱི་གཅོད་བཏང་བཏང་དགོས་ཤ་ཟེར་ནི་མ་མ་ནི་ཌཱ་རུ་ཞིག་དཀྲོགས་ཏེ་མ་ནི་རེད་ནོ། མ་ནི་ཌཱ་རུ་ཞིག་དཀྲོགས་ཏེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་དགོས་ར་ཞིག་དཔེར་གི་ཚོར་གང་ཡ་ལེ། ཌཱ་རུ་དཀྲོགས་ཅེས་རྐང་གླིང་ཕུ་ཅེས་དེ་ནས་ཅིག་ཡིན་ཟུག་དེ་ཡང་ཕྱི་གི་རྟེན་འབྲེལ་ཟེར་མཁན་དང་ནང་གི་རྟེན་འབྲེལ་གསང་བའི་རྟེན་འབྲེལ་དེ་ཁོ་ན་ཉིད་ཀྱི་རྟེན་འབྲེལ་ཟེར་ནས་རྟེན་འབྲེལ་རྣམ་པར་ད་བཞི་ཡིན་ན་དེ་ཚོ་མ་གོ་ནས་མ་འགྲོ་ཚོད་ཀ་ཕྱི་ཡི་མཆོད་པ། དེ་ནས་ཕྱག་རྒྱ་གི་མཆོད་པ། དེ་ནས་སྔགས་ཀྱི་མཆོད་པ། དེ་ནས་ཡིད་ཀྱི་མཆོད་པ། དེ་ནས་མཆོད་པ་དེ་ཚོ་འབུལ་སྲོལ་ཡོད་ག་ཡ་ལེ། དང་། ད་གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ། ང་རང་ཨེག་ཛམ་པལ་དཔེ་ཞིག་བོར་ན་ཟེར་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ཞུས་ཏེ་ནས་ཡ་ལེ། གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་ཆོས་ཡོངས་རྫོགས་པ་ཐམས་ཅད་གཅོད་ཡིན་ཚོ། གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་རང་གཅེས་འཛིན་པོ་མ་ལྡོག་སྟེ་གཞན་གཅེས་འཛིན་གྱི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་དང་། བདག་འཛིན་མ་བདག་སུ་འཛིན་པའི་ཡུལ་མ་ལྡོག་སྟེ་བདག་མེད་ཀྱི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་དཔེ་ར་ཞིག་ཡིན་ཚོ། འོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ངའི་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བཅོ་ན། ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་ཉམས་སུ་ལེན་ན། འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་ཀྱི་དྲི་མ་མ་གོས་པ་ཞིག། འོ་ང་དང་ཨེག་ཛམ་པལ་བོར་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཞིག་ཡིན་ཟེར་མཁན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་མགོ་བོ་སྐྱབས་འགྲོ་ཡིན་ཚོ། སྐྱབས་འགྲོ་བོ་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་གྲངས་ཀ་བསགས་པིན། སྐྱབས་འགྲོ་100000་སོང་པིན། འོ་ང་མཎྜལ་100000་སོང་པིན། འོ་རྡོར་སེམས་100000་སོང་པིན། འོ་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་100000་སོང་པིན་ཟེར་ཅིན་མིང་ཙམ་མི་ཕན་རྒྱུ་ཅང་མེད། སྐྱབས་འགྲོ་ན་སྐྱབས་འགྲོ་བསླབ་བྱ་དང་མ་འགལ་བ། འོ་སྐྱབས་འགྲོ་བསླབ་བྱ་སྐྱབས་འགྲོ་ཕན་ཡོན་ཚང་མ་སེམས་མ་བོར་དགོས་ཤེས། གྲངས་ཀ་བསགས་བྱ་ཟེར་ཙམ་གྱི་གྲངས་ཀ་དང་དྲིན་ཅན་རྩ་བ་དང་བརྒྱུད་པར་བཅས་པའི་དཔལ་ལྡན་བླ་མ་དམ་པ་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། ཡི་དམ་དཀྱིལ་འཁོར་གྱི་ལྷ་ཚོགས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དམ་པའི་ཆོས་རྣམས་ལ་སྐྱབས་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ། དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མའི་ཚོགས་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་སྤྱན་དང་ལྡན་པ་རྣམས་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆིའོ་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་བོ་དོན་དག་པོ། ཚིག་པོ། དོན་བཟང་པོ་སེམས་པ་བོར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡང་། རང་གཅེས་འཛིན་པོ་མ་ལྡོག་ནེ་གཞན་གཅེས་འཛིན་གྱི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་དཔེ་ར་ཞིག་བཤད་དེ་ཡིན་ཙུག། དེ་ཟུག་ཅིག་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། དེ་ནེ་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་བསླབ་བྱ་བོ་དང་མ་འགལ་བ། མ་འགལ་བ་ལག་ལེན་བསྟར་དགོས་ཤེས། སྐྱབས་འགྲོ་100000་སོང་ན་སྐྱབས་འགྲོ་བསླབ་བྱ་ཉམ་ང་མེད་མཁན་ཞིག་དགོས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཙོགས་སེ་ཞུ་ཆ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཚོ་རྡོར་སེམས་ཤིག་ཆ་ན། རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའི་ཡིག་བརྒྱ་100000་ཞིག་བསགས་ཡ་མཉམ་པོ། རྟེན་གྱི་སྟོབས། གཉེན་པོ་ཀུན་འབྱུང་གི་སྟོབས། སྡོམ་པའི་སྟོབས། སུན་འབྱིན་པའི་སྟོབས་ཟེར་སྟོབས་བཞི་བོ་དེ་ནི་ང་དང་ཟུང་སུ་འབྲེལ་ཏེ་འདི་སྟོབས་བཞིའི་ཁ་འགྱོད་པ་སྙིང་ནས་སུན་འབྱིན་པའི་སྟོབས་ཟེར་མོ། འགྱོད་པ་སྙིང་ནས་སྐྱེས་ནས་ང་ཏང་རྟེན་གྱི་སྟོབས་ལ་མ་ནི་བཤགས་པ་ཆོད་ཆ། ད་དེ་ཚང་མ་མ་ནི་གལ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཙོགས་ཡ་ལེ། ང་ཏང་སྔོན་འགྲོ་སོང་སྤེན་ཟེར་ནས་འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་བཅོས་ཏེ་མི་ཡང་ངོམས་སྟོན་ཅེས་ཅང་ཕན་རྒྱུ་མེད་གང་ཟེར་ཞུ་ཆ་ཟིན། ང་ཏང་གཅོད་ཁ་ཟུག་ཞིག་ཉམས་སུ་ལེན་ན། གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ་རང་གཅེས་འཛིན་བོ་མ་བཟློག་ནས་གཞན་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་མེད་པ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་གི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཆ་སི་དཔེ་ར་ཞིག་ཡིན། འོ་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ངའི་དཔེ་ཆ་དང་ད་ང་ཏང་མི་དཔེ་ཆ་དང་ལྟས་ཏེ་བཤད་ལ་མེད། ངས་ཁ་རི་ཁ་ཐུག་མ་གང་ཤེས་པ་དེ་མ་ཞུ་སྲིད་ད་མ་ཞུ། འོ་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཅི་ཙང་གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ། གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ་དང་པོ་ང་ཏང་གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ་དོན་དག་པོ་ཤེས། གཅོད་བོ་ཅ་ན་རོ་གཅོད་ད་གཅོད། ཚ་ན་རོ་ཚོགས་ག་ཟེར་ཚོགས། གཅོད་ཚོགས། གཅོད་ཚོགས་ཟེར་མཁན་བོ། དང་པོ་ང་ཏང་རབ་དང་རིམ་པའི་སྒོ་ནས་གཅོད་ཚོགས་ཁོང་རང་ཡིན། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡིན་གཅོད་ཁོ་རང་ཉམས་སུ་ལེན་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། གཅོད་བཏང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་གཅོད་ཁོ་རང་ཡིན་པ་ཡིན་རབ་དང་རིམ་པའི་ནས་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་ཕ་ད་ཅིག་སྔོན་འགྲོ་དངོས་གཞི་ཟེར་ནས་དེ་ནས་མ་མ་ཆག་དགོས་ཤེས། དེ་གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ་གོང་དུ་ཞུས་མཁན་དེ་རང་གཅེས་འཛིན་བོ་མ་བཟློག་ནས་གཞན་གཅེས་འཛིན་ན་བདག་མེད་པ་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཆ་སི་དཔེ་ར་ཞིག་ཡིན་ཙོགས་ངས་ཞུས་ཏེ་ཡ། ད་དེ་ཚོ་ཞིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་གཅོད་བཏང་ཡ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡི་ད་ཅིག་ད་ངས་མདོར་བསྡུས་ནས་ཞུས་ན་ཀུ་ས་ལི་གཅོད་སོང་ན་ཅི་ཡོད་ག་ཟེར་ན། རང་ཉིད་རྗེ་བཙུན་རྡོ་རྗེ་རྣལ་འབྱོར་མ་ཅིག་སྐུ་གསལ་ཏེ་རང་གི་ཕུང་པོ་བོ་དེ་ནས་བམ་རོ་བཅོས་ཏེ། དེ་ནས་རང་གི་ཕུང་པོ་བོ་བམ་རོ་བཅོས་ཏེ་རོ་བཅོས་ཏེ། དེ་ནས་ང་ཏང་མ་གཅིག་ལབ་ཀྱི་སྒྲོན་མེ། དེ་ནས་ང་ཏང་བམ་རོ་བོ་དེ་ནས་མ་ཁོང་གི་རལ་གྲི་གི་དེ་མ་གཏུབས་ཏེ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཀ་པ་ལ་བོ་དེ་ནས་སྒྱེད་བུ་གསུམ་ཟེར་མེ་སྒྱེད་བུ་གསུམ་པའི་ཀ་བོར་ཆ། མེ་སྒྱེད་བུ་གསུམ་པའི་ཀ་བོར་ས་ཡོད་འཇུག་པའི་ཀ་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་དེ་ནས་རང་གི་ཕུང་པོ་ཙམ་ཅིག་དེ་རལ་གྲི་མ་གཏུབས་ཏེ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 ་ད་ང་ཏང་ཀ་པ་ལ་བོ་སྟོང་གསུམ་སྟོང་ལ་མཐའ་མེད་པ་མུ་མེད་པ་ཡ། ཡོད་པའི་མོས་པ་ཅོ་ཅེས། དེ་ནས་འདི་ན་ང་ཏང་ཕུང་པོ་བོ་མ་དེ་འདི་ན་བཙོས་ཏེ་ཡེ་ཤེས་པ་ཡི་མེ་འབར་ཏེ། དེ་ནས་ཤ་ལྔ་དང་བདུད་རྩི་ལྔ་ཡང་རང་བབས་བཅོས་ཏེ། འོ་དེ་ནས་ཡ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ། མ་ངན་སོང་ལ་སྦྱིན་པ་ཟེར་ནས་དེ་ཚོ་དང་ཚུལ་ཞིག་བཤད་དེ། ད་གཅོད་ཟེར་མཁན་བོ་གཅོད་ཚོགས་ཟེར་མཁན་ཚོགས་ཟེར་མཁན་བོ་རང་གི་ཕུང་ཁམས་སྐྱེ་མཆེད་ཐམས་ཅད་ད་རང་ཅན་བདག་སུ་འཛིན་པའི་ཡུལ་དེ་བོ་ད་བདག་སུ་འཛིན་པའི་ཡུལ་དེ། མ་བཟློག་ཆས་དང་བདག་མེད་པའི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཆས་སི་དཔེ་ར་ཡིན་ཙང་། ད་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་གཅོད་བཏང་ཡ་སྐབས་སུ་དེ་ནས་ཕུང་ཁམས་སྐྱེ་མཆེད་ཐམས་ཅད་ཡ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ་མ་ངན་སོང་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་ཆས་སི་དཔེ་ར་ཞིག་ཡིན་ཙང་། ད་འདི་ཡི་ཐ་སྙད་ཚིག་གི་རྗེས་འབྲང་ནས་ཟེར་མཁན་དོ། ང་ཐ་སྙད་ཚིག་གི་ཙམ་ཞིག་ཡ་མ་ཆགས་མ་གཏོགས་ཆོས་སྙིང་ནས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ན་ཆོག་གོ། ཆོས་སྙིང་ནས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་སོགས་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཟེར་ར་མཉམ་པོ། དེ་ནས་བདག་མེད་པའི་ཡོན་ཏན་དང་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་དབུ་མ་ཆེན་པོ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ད་ཅིག་སེམས་རྒྱུད་ཀྱི་མྱོང་བ་སེམས་འཆར་གྱི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཐུབ་ཆ་ཟེར་རྒྱུ་རྐྱེན་ཅན་རང་ཆགས་ཡ། གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ད་དེ་ཚོ་བསྐྱེད་རིམ་རྫོགས་རིམ་ལ་འགྲུལ་སྟངས་ཅིག་མ་ཤེས་ན་ཕཊ་ཕཊ་ཕཊ་ཀྱི་རང་སྲོག་གཅོད་ཟེར་མཁན་ཚོ་ད་ང་ཏང་ཕཊ་ཕཊ་ཕཊ་ཟེར་ནས་ང་ཏང་ཕཊ་སྒྲ་རྒྱབ་བསྟན་ཚོ། ད་དེ་ཚང་མ་འགྲོ་ལུགས་འགྲོ་ཚུལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཁ་ཡ་ལེ། ང་ཏང་གཅོད་བཏང་ཟེར་མཁན་པོ་གཅོད་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ནས་སེམས་པ་རྒྱ་ཆེ་བའི་ང་ཏང་གཅོད་ནང་ལ་ལྷག་པར་པོ་དང་པོ་ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་བསླབ་བྱ་དང་མ་འབྲལ་བ་ཅིག་སྐྱབས་འགྲོ་གཅིག་པོ་ཉམས་སུ་ལོན་ན་ཡང་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མཐར་ཐུག་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཀ། འོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ཕྱི་ཡི་མཆོད་པ་ཟེར། འོ་དེ་ནས་ཕྱག་རྒྱ་གི་མཆོད་པ། སྔགས་ཀྱི་མཆོད་པ། ཡིད་ཀྱི་མཆོད་པ་ཟེར་མཆོད་པ་རྣམ་པ་གསུམ་ད། གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་འབུལ་ཚུལ་ཡང་ཡོད། དེ་ཚོ་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་ཏང་གཅོད་བཏང་མཉམ་པོ་ཌ་རུ་དཀྲོག་སྟངས་དང་དཀྲོག་ཚུལ། འོ་དེ་ནས་འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ང་ཏང་རྐང་གླིང་ཕུ་ཡ་མཉམ་པོ་སེམས་བསྐྱེད་རྐང་གླིང་ཕུ་ཡ་མཉམ་པོ་ཕུ་སྟངས་དང་ཕུ་ཚུལ། འོ་འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ང་ཏང་སེམས་རྒྱུད་ལ་འཇགས་ཏེ་ཆོས་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་མོ། འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་ཅོས་ཏེ་མི་ཡང་ངོམས་སྟོན་ཏེ་མི་ཡང་ཕོ་སོ་སྟོན་ཏེ་ཅོ་ན། ཕན་པ་ཅང་མེད་ཀ་ཡ་ལེ། རང་གི་མི་ཚེ་ཤ་ཚ་མེད་མཁན། རང་གི་མི་ཚེ་བརྩེ་སེམས་མེད་མཁན་ཅིག་གྱུར་ཏེ་མ་འོངས་པ་ཤི་ཡ་མཉམ་པོ་རང་གཅིག་པུ་ཆ་དགོས་སུའང་མེད་ཀ། ཡ་ཏོ་ཅོ་མཁན་སུའང་མེད་ཀ། འོ་དེ་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་ཅོ་ན་རང་གི་སེམས་ཐག་བཅད་དེ་རང་གཅིག་པུ་སྡོད་མཉམ་པོ་དགའ་བ་སྤྲོ་བ་ཅོ་ཐུབ་ཆ་ཅིག་ཆོས་ཅིག་ཅོ་ན། འོ་ད་གཅོད་ཟེར་གི་བདག་མེད་པའི་ཡོན་ཏན་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཟེར་གི་འོ་དེ་ཟུག་བྱས། ཟེར་ཏེ་ཀ་ད་ཟེར། བསམ་ནས་ད་བསམ་འཆར་པོ་ལན་འདི་ཟུག་ཅིག་ཡིན། དེ་ངས་ལན་མང་པོ་རྒྱ་ལ་བསགས་པ་དང་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་དགོས་ན་བསམ་ན་ཡང་དེབ་ལྟས་ཏེ་མང་པོ་ལྟས་ཏེ་དེ་ཡང་དེ་ཡང་ཊེམ་མང་པོ་ལང་ཆ་ལ་དེ་ནས་ཡང་ཅིག་སྒོམ་རྒྱབ་ཆ་ཟེར་ཊེམ་མང་པོ་ཐོབ་ཡ་མེད་ན་གང་ཤེས་པ་དེ་ཁ་རི་ཁ་ཐུག་མ་ཞུས་ཏེ་ཡིན། ལན་འདི་དེ་ནས་ད་ནོར་བའི་ཆ་དང་སྐྱོན་གྱི་ཆ་མང་པོ་ཅིག་བྱུང་ན་བཟོད་གསོལ་ཞུ་བྱས་ནས་ཚང་མ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།